जय धर्मे होरमारिन। इसन एन इन्ना एड़पन रअदन, पद्दा गही नामे छातासेमर, लातेहार जिला नू। एन इन्ना ईरकन अचके कार्तिक ददस, कार्तिक दस छातासेमर पद्दा ता दिम, बाबा सिकदस होले। जो आयो रई, एंग्यो फिर जो ककी रई, तब बाबा से बाचकन है काकास दिम, लेकिन बाबा के रूप में रअदस, तो आसिन बाबा बअदन। तो इन्ना एम अख़आ बेद्दा लगदन। इसने ईरकन कार्तिक दसिन कि तीखिल गुट्ठी एरादन होले, ढिबा गुट्ठी जमा ने एरा लगदन, और धरचस जोड़ा गुट्ठी, टेम्पा गुट्ठी, अजगो आयो चिआ लिया होले, हने जोड़ा, अजगो ककी ढिबा और तीखिल धरचकी रई, हने अख़आ बेद्दा लगदन कि एन्दरा नेग हकी होले, ईद कुँड़ुख़ कोठा ता। तो कार्तिक दस तनी तेंगके होले, ईद एन्दरा हकी होले। तो इदी ही नम्है कहानी है कि नम्है पुरखर से धरोहर चलरकी चा। नम्है चीज बसत पोसआ लियर दिन और गाठी विनर दिन, एड़ा, अड्डो, खेर, चेंगना। तो औंगे चलते साल भर नू इदी ही एक बार निकसारी उरकी। अच्छा, निकसारी। हाँ, निकसारी उरकी। ये लोग लक्ष्मी, लोग लक्ष्मी कोड़े कोड़े कुस्सा रअना नेका। तो इदिन फिर होआ के सियान पार, इदी ही निकसारी नना। अच्छा, सिमान पार इदिन हाँ, सिमान पार निकसारी। अच्छा। मतलब हुरमी रोगे गुट्ठी भोंगना हाँ, भोंगना होला। निकसारी नी? हाँ। ये एन्दरा एन्दरा ने एना मनी एड़पा ती देबे? या जैसे अड्डो खुटनर हन्ने जोड़ा। जोड़ा करे। पगहा कर खुटनर और टेम्पा कर लउनर, औंगे ने का भाई इतरू लौचकन गुट्ठी इतरू गलती से है मंजा, से निदिन माफ ननके इन सिमान ती बहरी। सिमान ती बहरी लेदा चल। से सुनते ढिबा एन्ने गो होतार ए कि चेंगना हूँ लगी। अच्छा, चेंगना हूँ लगी, औंगे तुर खेनतारओ। हाँ, तुर खेनतारओ, तो ढिबा रओ तो मा खेन तुम चेंगना। तीखिल चरवा आगे। हाँ, चरवा आगे। अच्छा, इदिन हुरमी एड़पा ती होचका लगी? हाँ, हुरमी एड़पा ती। तो इदिन ऐसे नम्है एड़पा ती खाली होआल, मतलब नम्है पद्दा ती खाली होआलदत कि, मतलब माने नम्है बारी मौजा। पंचायत मा बारी मौजा गोट्टे। नम्है हन्ने जितना बारी मौजा लोहरार, कुँड़ुख़र, चमरवार, गंझूर, भुइँयार। होरमर के दिन माने? होरमर के दिन। अच्छा, अच्छा। हाँ। मतलब ई जो होरमई जाति रे जो रअनर होले, कुँड़ुख़र हूँ रअनर, चमरवार हूँ रअनर, फिर गंझूर हूँ रअनर, तो होरमर जो रअनर तो होरमी एड़पा ती नेतारी नी? हाँ, होरमी एड़पा ती नेतारी। खाली जोल्हार छोड़ के। अच्छा। तो या और एन्दराम नेग मनी, जैसे लड्डू गुट्ठी मोख़ना। हाँ, लड्डू गुट्ठी जैसे इन्ना शाम के मोख़ोर। इसके बाद नू पैरी एड़पा पल्ली एगोर। इसके बाद नू एका गुट्ठी के अपना हुम जपना के फिर अपना फिर अदिन हने रोगे पापे बअनर एड़पा ता ही। चूल्हा गुट्ठी, नाता गुट्ठी, एड़पा गुट्ठी, अदिन फिर होअर के फिर सियान पार असन हेब्बोर आयो गुट्ठर। अदि आयो गुट्ठर ने लगा। हाँ, लूड़ा गुट्ठिन हुरमी सओ। और या फिर मोख़र बासी गुट्ठिन या आसमा सजनर या। या रआ काली हने खोटरका अड़ी या तो एटरका केंतेर, एटरका हन्ने एन्देर बओ चलकी। चलकी मा। हन्ने डौड़ा। अच्छा, डौड़ा हाँ, अइय्यम कुम्मा की। चलकी भी होना। चलकी भी, लुआठी। कि ताकि के एड़पा नू है रोग दुख मल रअना चाहिए ना, निंगन हुरमी से एकदम लिप बाढ़ के ओपड़ा चाल। इदिन नम्है कुँड़ुख़र ही। एन्दरा ही गीत काका बा, मतलब एन्दरा ही गीत कुँड़ुख़र गही। बाचस तो होगा। अच्छा, बाचस आदमी है के लोग ने? हाँ। अच्छा, अच्छा। ओ, होले ईरकर होले, एन्ने लेखा निकसारी ओथरतारई होले, नहीं होला। कि जमा नन्नर देखी फिर अदिन सिमान पार अदिन कड़तानर होले, आसमा, लड्डू गुट्ठी हूँ मोख़नर। तो इदिम रहचा होले इन्ना ही पत्तुन ई वीडियो नू। एन्ने लेखा और हूँ ने गुट्ठी आगे नीम वीडियो नू जुड़रका रआ, चैनलन हूँ सब्सक्राइब ना कुइया ताकि एन्ने वीडियो कोरो होले दिनिम एर तेर और हुरमी उल्ला। ताकि अन्ती होरमारिन जय धर्मे, दव दव कत्था तेंगा गे निमन होरमारिन। जय धर्मे। जैसे कुन ईरकत नाम कि कार्तिक दस तेंगालियस मुदस चाँड़े चाँड़े रहचस, हड़बड़िन रहचस, गोट्टे कुद्दना रई बाद की, तो अस्ते ई बग्गे मल मेन्तारा। उन्दा कुन आयो ती हूँ मेनोन, इसन आयो रई, ककी रई। तो आयो ती अख़आ बेद्दन अच्छी, एका महीना निदिन जमा नन्ना रई, माघ महीना। माघ महीना नू। माघ महीना नू साल किर्रा हेलरई होले माघ महीना नू सिरायतन माघ नू। अच्छा। तो आहने अमावस पूर्णिमा गुट्ठी एन्ने होरआ गुट्ठी कालिका? अमावस रई। अच्छा, अमावस? अमावस उल्लम ओथरनर? हाँ, अमावस उल्लम ओथरनर। इही लेखे घनी नीम हूँ ननके। हाँ, हाँ, एरम होले तमल सिखरओ। हाँ, सिखरआ लगदम होले। ओ, अमावस के उल्ला रआ काली उल्लम ओथरनर नहीं? हाँ। अच्छा। तो इदिन सिमान पार कड़तानर नहीं? सिमान पार कड़तानर ई। ओ। इदिन मा अख़आ बेद्दा लकन होले तो कार्तिक दस हड़बड़िन रहचस केरस होले। तो ईरकत होले इदिन का आयो तिंगिया, आयो दिखे अनुसार माघ चंदो नू इदी नेगन नन्नर होले हुरमी बछर। हाँ। ओन साल नू ओंगोन नहीं? हाँ, साल नू ओंगोन। अच्छा। हुरमी रोग बेयार काला गे। अच्छा, ईद रोगे पापे हुरमी भुंगी काली पद्दा ती। भुंगी काली। अच्छा। तो अक्कुन नाम अख़चकत होले कि इतरू रोगे पापे इतरू भोंगतानर, पद्दा खोपन इन्द्रिम रोगे गुट्ठी बरचकी होले भोंगताना मनी। हाँ। इदिन निकसारी ही नामे ती अख़नर। निकसारी बअनर। अच्छा। दव कत्था अयो। अक्कु अख़चका होले तो बल्ला लकन। ठीक तावा अख़ताचकन तो। हाँ।